Dite ata agama Katolik na, jadi neka hemong jaong, apa jaong lima perintah ho'o. Adak de gereja. Adak de gereja ho'o. Apa jaong 10 perintah ho'o. Adak de Mori Kraeng. Adak de Mori Kraeng. Kuncin na, cau tu'u situ, kapu neka pa'u si, pola neka gomal, sangge tedeng len, ome cumang ata. Karena hiang ata ite, ngong na hiang weki ru. Hiang ata cama neho hiang weki ru. Ome iyo walen lite benta data hitu, berarti ngong iyo weki ru. Harga ata cama neho harga ru. Harga weki ru. Yo, tabe, Bapa Aleks. Yo. Yo. Neho tendeng tuka mese gaku ema, neho joeng tuka koe, ai one gula ho'o aku nganceng cumang ite, lonto torok lo ce neki kudut tong sa tombo molor dite te kolon. Ata bae agu pecing dami kole, ite kole ca ema one lonto golo ka'eng tana adak Manggarai ho'o ata do bae, do pecing agu do moko. Cewen keta lut ruku agu sake, tombo adat serong dise empo, mbate dise ame. Hitu tara nggo'on ami lonto torok lo ce neki leso ho'o, ema. Tegi nai ngalis tuka ngengga dite kudut pati agu ci arit kus dite, wingke agu ci irit. Apa ata ici nai dite, bae mopo agu pecing dite lut ruku agu adat Manggarai ho'o. Reding koe nite wekis dite, na nite nawa. Cewen keta kudut bae agu pecing le sangged ase ka'e. Cewen keta lawa nitu mai tana Manggarai nia kaut tu ka'eng. Cewen keta ema Aleks ga. Uwa leso ho'o, ai do keta tae mamur. Laring cain tegi dami, ema Aleks, cala nganceng tombo koe lite lut toing agu titong. Cala manga koe reweng kut toing agu titong latang te anak bara wua tuka, wua tuka so'o ata pu'ung lonto apa, apa? Lonto kilo. Bongkok, lonto sondong ka'eng kilo nenggitu. Nenggitu kole co'o ba weki, ba tombo, gauk ata perlu pake agu lerong one lonto sondong, lonto bongkok nenggitu ka'eng kilo, nenggitu lonto golo ka'eng tana. Itu laring cain remeng. Jadi, itu. Ya. Yo. Yo. Sanggen tombo dite, tiba taungs laku. Yo. Jadi get agu niat dite, jadi tibas laku, ce get agu niat dite hitu. Wow. Pertama, tentang standar tentang hidup keluarga. Iya, iya. Jadi, ite ho'o kudut mangan mose di'a. Jadi, pertama musti, pertama na hiang di'a hae kilo. Hiang. Hiang di'a hae kilo. Hiang. Laring cain nggitu hitu. Hiang di'a hae kilo. Karena sumber rezeki mai one hae kilo main. Sumber rezeki. Ome hiang di'a lite hae kilo, jadi hiang kole di'a ite le hae kilo hitu. Sehingga ata segan tau mu'u mese agu tau mangan da'at tau latang ite. Ya. Jadi kunci dasar hiang hae kilo. Hiang. Hiang hae kilo. Laring cain. Nomor satu keta hitu. Itu kunci dasar. Hiang, hiang tau. Ine wai hiang ata rona. Ata rona hiang ine wai. Jadi ya, itu kunci dasar. Jadi ome hiang di'a cama tau dite, jadi sehingga tetangga belajar kehidupan dite. Nganceng tunti lata one bali main. Nganceng tiru lata bali main. Tunti. Jadi ome nggo'o jaong na mose dite toe manga hiang di'a hae kilo sehingga selalu berantakan. Berarti tetangga tidak mau belajar agu ite. Ya. Sehingga mai nitu main te mangan rezeki, te mangan di'an ngger olon mose dite. Co'o contoh na hiang tau ho'o ta, ema? Co'o bentuk te contoh-contoh hiang tau? Co'o, cala hemel-hemel pau gejek, lolo pau tombo. Jadi pertama, jadi sapaan itu, iya, selalu ome benta hae kilo, ema benta mama. Iya. Sebalik kolen ga, mama kole ga, bapa benta ite si. Iya, benta ema. Benta ema benta ite si. Hitu bentuk apa? Hitu bentuk apa? Ris? Ris. Ris. Sehingga ome manga jaong tombo te nggo'o jaong na, jadi neka hemong nggo'o jaong na, mama. Sehingga walen le mama ga, bapa. Iya. Jadi neka nggo'o kat e. Ome toe kat manga di'a duing leng laku hitu, kole hitu ga, hau ga kat. Hau. Hau ga. Ome pu'ung hau ga. Ome pu'ung hau ga berarti Mulai ade ya. Manga cocok ga. Toe manga cocok. Cocok le mai hitu. Cocok le mai hitu toe manga cocok. Setara namai hau. Hau. Ata di'an ga ite. Ite. Mau hae kilo. Bapa ko mama. Bapa. Hitu, apa? Ome cumang tau. Hitu cumang tau. Poli hitu, ca hitu na, tentang kole agu ata. Ome cumang ata. Karena hiang ata ite ngong na hiang weki ru. Hiang ata cama neho hiang weki ru. Ome benta lata ite, ome io walen lite benta lata hitu, berarti ngong io weki ru. Ome cumang ata. Karena hiang ata ite ngong na hiang weki ru. Hiang ata cama neho hiang weki ru. Ome benta lata ite, ome io walen lite benta lata hitu, berarti ngong io weki ru. Tapi ome nggo'o jaong na benta lata hitu, mai ite walen na, co'on benta lata. Berarti toe manga harga le ru dite. Harga ata cama neho harga ru. Harga weki ru. Ite te hargai bocah ya hitu, ngong weki ru. Nggitu. Jadi ya pake kita situ e. Tadang serangkat. Porong tadang taung serangkat. Porong taung apa nuk agu get dite one nai, cita-cita dite one nai porong nganceng haeng sekali. Ngance haeng ga sanggen taung situ. Hitu pati hitun ge Ema Aleks ya. Te suan kole ya, rei dami nga sanga anak kole ga ya. One kerja-kerja one ka'eng kilo hitu pa, one lonto sondong, lonto bongkok ka'eng kilo. Co'o sa kerja, misalnya kerja one dapur. Co'o ata di'an hitu ga, apakah harus campe cama tau ko ondang kat, misalnya hia kereng ende ga, one bagian na dapur kita hia ga, cuci piring apa segala macam. Cala ngance kole nggo pa, ite kereng mau campe kole hia gelang supaya waktu kerja, kemudian nggitu kole pe'ang uma harus cama lama kole hitu ya. Tentang hitu, hitu gunana leng ca tiba nikah ho'o. Segala suka dan duka. Jadi, apapun jenis, jadi toe manga bae taung nggo'o nana, ho'o bagian dine wai. Cama-cama. Ho'o bagian data rona. Cama-cama. Kut gelang. Kudut gelang. Ome hitu. Leng ca tiba nikah ho'o. Segala suka dan duka. Jadi, apapun jenis, jadi toe manga bae taung nggo'o nana, ho'o bagian dine wai. Cama-cama. Ho'o bagian data rona. Cama-cama. Kut gelang. Kudut gelang. Ome hitu ge. Di'a. Ai kudut, ome nggo'o jaong na, ho'o bagian dine wai na, ho'o bagian data rona, berarti lambat prosesna. Toe ma gelang. Berarti pikiran te ngger olon dite manga lambat na. Sehingga ome lambat one mai ca leso ngance tunda diang. Demikian selanjutna. Latang hitu ga Ai kudut, ome nggo'o jaong na, ho'o bagian dine wai na, ho'o bagian data rona, berarti lambat prosesna. Toe ma gelang, berarti pikiran te ngger olon dite manga lambat na. Sehingga ome lambat one mai ca leso ngance tunda diang. Demikian selanjutna. Latang hitu ga harus cama-cama. Latang te hitu harus cama-cama. To'o cama-cama, kerja cama-cama. Jadi hitu ngasang ga. Ome toko ata rona, kengko lata ine wai. Kengko le hae kilo. Io. Ome toko kole hae kilo, kengko le kengko cama tau. Kengko cama tau. Bontong temo. Bontong temo. Jadi porong kengko cama tau hitu ga neka manga temo. Ya. Wih, luar biasa. Sekira ya, hitu sa. Yang kengko neka bentak ka kulit ya. Bentak aja tu ko ma taung tu ko dak ke. Tentang itu. Tentang hidup keluarga itu. Pertama itu, soal te suan jaong manga kupi. Pertamana ramah. Ramah. Te latang ata. Ome manga meka, ome manga meka, ata lejong one mbaru. Jadi pertamana ramah itu. Karena baca nditu lata. Tong nggo jaong, ae keluarga situ da. Toe manga bae ramah ata. Ramah, apa ngasangn, toe manga bae ris ata. Apa bahasa Manggarai ramah ho'o? Jadi peramah. Peramah. Itu. Jadi manga lite wae kolang itu. Di'a, toe manga, di'a neka hemong tombo di'a ho'o. Tombo di'a. Tombo di'a. Karena hitu kuncin. Kudut mongkot kilo. Kudut mongko sa lonto bongkok. Ka'eng kilo. Sehingga selama hitun ga taung le keluarga, baik tetangga maupun keluarga besar. Nia ko nia wana lako dite, nggo tombo lata, ui, hanang keluarga situ e. Ramah. Ramah. Di'a ba wekid. Di'a ba weki da, di'a holes da, di'a gauk da. Di'a gauk, di'a holes, di'a ba wekid. Ade ya, itu kunci dasar jaong ka'eng kilo. Co'o me lut apa ge Ema, hitu bo fori. Te can kole ga lut agu Mori bate jari agu dedek. Co'o hitu kole, cala ma kole ya reweng kole hitu latang te Mori agu Ngaran pa, bate jari agu dedek. Apakah perlu ka'eng kilo itu, perlu ngaji lete bari, tikul lete minggu, neka tadang Ngaran, neka tintu ni agu Morin, kita manggilin te ipit. Cala ma kole ya reweng itu. Mana bagian, ibo ca hitu. Ibi pa agama pa. Ade, ai ite ho'o agama taung. Indonesia ho'o lima agama, lima kepercayaan. Iyo. Dite ata agama Katolik na, adi neka hemong jaong, apa jaong lima perintah ho'o. Adak de Gereja. Adak de Gereja ho'o. Apa jaong 10 perintah ho'o. Adak de Mori Keraeng. Adak de Mori Keraeng. Ome pake si situ lite jaong lima perintah adak de Gereja itu. Jadi, ite, jaong apa na, neka pande nomor ngasa. Karena le hite tau mangan rabo cama tau. Kuncina cama nu jaong hitu. Jadi nuk di'a. Nuk di'a-di'a. Nuk di'a-di'a jaong lima perintah ho'o. Lima perintah Gereja. Adak de Gereja, agu 10 perintah, agu 10 perintah adak de Mori Keraeng. Cau tu'u, cau tu'u situ, kapu neka pa'u si, pola neka gomal, sangge tedeng len mose. Kut jengkek agu mengkek. Jadi, ka'eng kilo e. Tau di'a manga kuat agu mberes. Jadi ya, itu kunci dasar. Hitu pati hitun kole ge, Ema Aleks. Asa lut adat ho'o ge, adat Manggarai ga. One lonto bongkok ka'eng kilo hitu. Co'os situ ga pake agu lerong kole situ. Adat de Manggarai ho'o pa, one ka'eng kilo. Cala hitu kole ca kut pande sembeng tedeng. Ade tentang jaong adat Manggarai ho'o. Ade memang sangged taung ite ho'o, manga ata paham da jaong adat Manggarai ho'o. Manga ata toe paham da. Manga ata paham da, tapi toe ngance tau pande. Pande. One mose koen. One mose koen. Bo bae. Bo bae, tapi toe ngance tau pande, one mose koen. Ata di'an kita ge, Ema Aleks. Jadi itu ca nggo'o e. Jadi jaong adat ho'o. Pertama, lite belajar. Nia ata di'ana, hitu ba pake dite. Pake agu lerong. Pake agu lerong sangge tedeng len. Nia iwo da'at da neka pake situ. Na oke si situ. Situ iwo ca nggo'e jaong da. One waes lau da situ. One leso sili da. Iwo ca lerong dite da, iwo ca di'a da. Jadi macam nu jaong adat Manggarai ho. Jadi ome nggo lonto torok tantu manga tombon. Ome lejong one beo ite berarti tantu manga weron. Lejong neteng, eme lonto torok tantu manga tombon. Itu manga lejong neteng beo tentu manga ata weron. Tantu manga weron. Itu. Jadi itu ca nggo'e lonto torok manga tombo, lejong neteng beo manga weron. Apa, lonto torok itu manga tombon na. Apa get agu niak dite, tujuan dite mai hitu. Tombo one beo hitu. Iwo ca tara nggo'e jaong na lerong neteng beo manga weron na. Apa get agu niak dite hitu weron lite ga. Neteng beo. Neka benang retang. Porong sanggeda taung lise ase kae po'e one roweng, mut one pucu. Porong neka manga benang agu rentang da sanggeda taung ase kae. Porong neka manga dong le ronggot da. Porong neka manga caka le raja da. Porong cama nu ites apa si iwo ca tujuan dite agu niak dite. Porong nenggitus ase kae. Ai ite ga lako neteng malok, mo neteng golo, wero neteng beo. Porong lise ga kukut one pucu si, po'e one roweng. Itu bo kreba di'a sio. Itu sanggeda taung kreba di'a. Toing agu titong ata di'a. Toing agu titong ata di'a. Lonto bongkok ka'eng kilo, begitu kole lonto golo ka'eng tana. Itu pate hitu kole, Ema Aleks. Lut gori gejur duat pe'ang uma hio. Coba tadi anu, capur gula ko dua eta leso itu po ngo pe'ang uma itu. Nang bara wengko weki hio. One mai ita dite, Pak. Co'o itu, itu kole bagian dari toing kole pitu. Toing latang te uwa weru leso ho, cewen keta anak bara wua tuka dite so ta unga lonto lise bongkok kut ka'eng kilo. So itu berarti itu bagian ekonomi itu. Duat ta pe'ang uma. Jaong duat gula, duat uma situ. Jadi manga one jaong wada manuk data tu'a. Iwo ca nggo'e jaong na porong duat le gula, we'e le mane. Jadi hitu gunan ca nggo'e jaong na neka temo, perlu kengko cama tau. Ome nggo'e jaong na temo hae kilo te mo one uma, kengko lite. Ai co'o cemol nger olon mose ho. Nah. Puli itu ite, ca itu na. Te suan kole. Oh, memang mola mai ladang dan di, weri baik tanaman jangka panjang. Walaupun nggo'e jaong na ne ite pu'un, ba pangan eta one ladang data. Neka pili si bota kale da me pa'u si welu. Neka nggo'e jaong na mole mai ho endi si mai te pua le asi. Neka. Diha hitu ga? Diha hitu ga. Konem po nggo'e jaong na daku werin na. Daku pu'un. Daku pu'un na. Neka kole nggo'e mai ite ketek e. Te duha. Oh, itu apa, ilmu apa itu, sosial itu. Jadi ngo lor nger le pematang bele ga. Diha bele ga itu. Diha bele ga itu. Diha bele ga. Jadi hitu ca nggo'e jaong data so, jaong data tu'a. Ome le mai ni ga, le mai langang ga, neka pua hitu ga. Kong ise len hitu ga. Maram nggo'e dise le mai, mai ce'e ite si. Delek me bae se jaong hitu. Tapi me toe bae se, maram puas lite, neka jaong da. Neka jaong lite. Ama rezeki latang hia itu. Rezeki tara nggo keta lor nger olon lo. Lage langang buah halal, buah apa itu. Ega itu tara nggo'e jaong ga. Jadi ome manga tau weri ute one uma, neka weri one lupi langang wa si. Oh. Tadang koes agu langang. Puli itu ga ome manga tau weri tanaman jangka panjang, welu, cengke, One reha ku sekut. coklat so, neka weri one lupi langang si. Ai rantang cinci mole mai, ngo me cinci mole mai si. Ome lodas si one tana data si, ome lodas le buru, asi emi da lite. Konem do. Contohnya dulu. Kor. Jadi itu tentang itu. Wih, luar biasa. Terima kasih banyak begitu, Bapak Aleks. Jadi hitus ngasang melajun kayak hukum-hukum kehidupan, rumus-rumus kehidupan sosial, Pak. Jadi ini kita lagi sanggeda apa ngasang kesepakatan-kesepakatan one lonto cama, one ca golo lonto, ka'eng beo. Jadi hitus bo. Wih, luar biasa. Terima kasih banyak begitu, Bapak Aleks. Jadi hitus ngasang melajun kayak hukum-hukum kehidupan, rumus-rumus kehidupan sosial, Pak. Jadi ini kita lagi sanggeda apa ngasang kesepakatan-kesepakatan one lonto cama, one ca golo lonto, ka'eng beo. Jadi itu si bo, ende ema ase kae, one mai lonto cama, lonto torok lo ce neki agu Ema Aleks. Manga ca sua reweng pede, toing uti tolata ite, ngaji bengkes kali porong pake agu lerong site. Ame minak tiban si sina, mas tepas one nawa, gumut one pucu. Olo-olo tombo si tombo olo, sale-sale ta, awo-awo jaong, lau-lau jaong, le-le. Pecing sanga lebe ki, bae sanga le sekai. Cewen keta one rumus co keta ta di'an lonto bongkok ka'eng kilo. Begitu kole lonto golo ka'eng tana, adak Manggarai. Jadi hitus ca sua reweng. Jadi Ema Aleks so, Ema Dami, ata ka'eng wa apa? Wa Tana Ndereng, Tana Ndereng ya. Tana Ndereng. Jadi one mai mangkeng apa? Mangkeng Todo. Itu apa eta main. Ata lonto dite golo, ka'eng dite, apa namanya, dite tana, tana Manggarai. Jadi wali di'a latang pate ho'o, Ema, untuk toing agu titong dite. Salam aku.